देखभाल करेक है ना? नाही यार। हाँ। बेरन ढोइके, लाइके छीटेक है बस। अरे यार, हमका लगत है हमका फँसाइ के मार ही देइहीं सब। का बा भाईकरा? कुछ ना, का भा। कहो भाई, तनी सुना। का भा? भैया, हमका करोड़ीमल खियाँ जाए के रहे। कौन करोड़ीमल भाई? हमका ना पता है यार। अरे यार, जनबे ना करते तू? नाही यार, एक जने यहाँ, लेकिन वो बहुत कंजूस हैं। कंजूस हैं? हाँ। पता ना यार। उनके बाप का नाम का बा? अच्छा, उनके बाप का नाम है अरोड़ामल। अच्छा, तब तो ओनही हैं, जेका हम कहत ही यार, कंजूस अहा, होए। हाँ, तो कौनी जाई? रस्तो बताइ दे। बस ये ऐसे सीधे जा, हाँ। मुड़ जाया, फिर जौन मुड़बा, ओहे घर है। हाँ। बस उहे हइये घर है। चला ठीक है भैया, जा। धन्यवाद। ठीक है, ठीक है। के घरे केउ देखाता, उन्हीं ने पूछ लेई। चल, तहीं खटिया है, आराम करी, जे निकले पूछबै करब। तू के है भैया, चला आया? भौजी, हमका सेठ करोड़ीमल खियाँ जाए के रहा। घर उनके तो इहे आटे है। इहे है? पा लागी भौजी। खुश रहा। हमका ना चिन्हतिया है? नाही चिन्हत नाही। जौन करोड़ीमल है ना? हाँ। हम उनके बुआ के मौसी के बेटवा के लड़किया ही। अच्छा, बहुत दूर के रिश्तेदार। हाँ। असल में हम बियाह में ना आ पाए रहे, बाहर रहत रहे, तब कमात रहे हैं। अब कमाते ना का? ना है, कमाइथ, छुट्टी में आए रहे, हम कहे चली घूमि आई। अच्छा। हाँ। और भैया? का हो भाईवा, के है तू? अरे यार भाईवा, जय राम। जय राम। कैसे चल्या यार तू? बस ऐसे पैदल ही चले। अरे यार, हम पैदल के नाय बात करत ही, कौने काम से चल्या? छुट्टी रही 10-15 दिन, हम कहे चली घूमि आई। अच्छा, बढ़िया करे, चला आया। हाँ, तू कैसे भेस बनाए घूमत है? बाबू यार, हमरे 10 ठी बोकड़ी यार जियाइ देहें यहाँ। हाँ। उहइ यार चरावत रहे, लाइके बाँधे तो आए घरे। कहो तोहार नाम करोड़ीमल है, तू चरावत छेड़ी है। अरे यार, करोड़ीमल हम ना ही। हाँ। हमरे जौन बाबू अरोड़ीमल हाँ, हाँ, वो पहिले बहुत करोड़पति रहेन हैं। तो का करेन सब पैसवा हो? अरे यार, बस ऐसे पुश्तैनी ऐसे चली आ है, खतम होइ गया सब धीरे धीरे, बोकड़ी पे अंत में ही आइ गए हम। चला ठीक है, ओका फिर वैसे बढ़ावा कौनो तरह बिजनेस। अभी बोकड़िया से बाढ़े ना। चला ठीक है। चला बैठ, पानी उनी पिया फिर। चला। चला बा। का तू बैठतिया? अरे जा, कुछ व्यवस्था करा। ई बताओ भाईवा। हाँ। पानी मँगाई, खाना? काहे, बर्तन कम है का? बर्तन यार नहीं कम आय, हमरे हियाँ बर्तन कम होए? तब यार पहले पानी मँगाओगे पियब की? अरे यार भाईवा, खाना बन गया है यार, खाना खाए लेता तो ओही सथवा सथवा पनियो मिल जात यार, दोनों काम होइ जात। चला ठीक है भाई, खनवा मँगवावा फिर। बैठा फिर, लैके आवत है। ई बतावा, खनवा का तो हम ओनसे पूछ ली नहीं। अब खनवा आहे कि नाय? दुइन रोटी रखे ही, तोहरे हिस्सा हइयो बा। अइसा करा कि तू एक एक रोटी दइद्या दुई जगह, बाकी हम सब हुआँ संभाल लेब। चला ठीक बा। द्या, निकाला जल्दी। निकाले? हाँ। और इहो है, बीचे में ना बोल, बुलाए बुलाए पूछू कि रोटिया अउ लेइ आई। चला ठीक। ले आओ भाईवा, पानी लावा। का हो, सिरका धरे है? हाँ यार भैया, 4 साल पुरान सिरका है हमरे। मँगाए देते थोड़की। अरे यार, ऐसे सबके यार देते होई तो चुकि न गा होत हो। का ओकर धरे, अचार डलबे का? रोटिया और लाई? का कौनो हम जानवर ही का? रोटिया तो यार हम और लेवइया रहे भाई, और मगर हम अब जानवर बन जाब। का तो, का भाईकरा? लाहे, उ खाना खाए से पहले उ पढ़ा जात है ना। का? कौनो मंत्र रहत, उहे पढ़त रहे। अच्छा। तो यार, अब आया हा यार, 2-4-10 दिन रहबे करबे। हाँ, रहब हम यार, कपड़ा लेके आई ही सब। रुकब हम 3-4 दिन यार। हाँ। आए ला फिर चला, जल्दी जल्दी खेत ओत घुमाए आई तोका। चला ठीक है। ओ भाईकरा। हाँ भाईवा। ई चप्पलो जौन टाँगे है यार, गोड़े में पहने जाए, केहमा टाँगे है तू? अरे यार, गोड़े में पहिने भाई खिया न जाई? तब का, का पहनत है? जहाँ रोड़ा ओड़ा पड़त है, उहीं पहिन लेइत है ना, फिर अइसे टाँग लेइत है। ए, जौन कपड़ा पहने, यहो खियाए, नंगे घूमा करा। अरे तो यार, ई कपड़ा चप्पल में लगाए है यार तू। चला। भाईवा। हाँ? यार, ये मकरा लगाए ही अबकी यार। मकरा तो यार छान्ही में लगावत ही, कैसे तू खेते में लगा दीन्हा? अरे यार, खाए वाला मकरा यार, छान्ही वाला नाहीं। अच्छा, खाए वाला यार। ई है कि अबकी यार धान ना लगाए पाए। काहे का? आदमी ना रहेन यार, अब तू आया है यार, 10 बीघा है, लगा ले। 10 बीघा है? और का यार, बहुत कुछ करेक ना न तोका ओमा। देखभाल करे के है ना? नाही यार। हाँ। बेरन ढोइके, लाइके छीटेक है बस। अरे यार, हमका लगती हमका फँसाइ के मार ही देइहीं। का बा भाईकरा? कुछ ना, का भा। न्याय के खेते में बैठे बैठे, संझा क जुगाड़ होए कि नाही? हाँ, खाए वाला ना? हाँ। तो भाईकरा, संझवा का बनवाई? कुछ बनवावा जिन भाई, हम जात ही घरे। काहे का? अरे यार, तू तो रुकवइया रहा यार, कपड़ा उपड़ा लेके आया है। ई हमेशा लैके चलित कतो भी, मतलब जैसे लेट लपेट होइ जात है तो उहीं नहा वहा लेइत ना। अरे यार, रहा भाई, हमार धनवा कैसे लागे? धनवा यार, मनई गिन ले यार, घरे बहुत काम है हमका। रहा यार। अरे यार, हम रुक ना पाउब, चलत ही। जय राम। चलत ही भौजी, पा लागी। खुश रहो। आ रहे रुकै अपने हियाँ, दिमाग लगाए, देखू कैसे भगाए।